Măng, jêng. Sĭt lah ueh, jêh ri oh mon, jêh ri păng jot sĭt lah ueh. Jêh ri lĕ kăp ndơ, kơl tâm lăp, oh hên kơ bơrngot nơh. Jêh ri păng đă, săm sĭt lah ueh, lĕ ua, mâu geh ndơ hên lăp sĭt lah ueh, tâm trăp ndơ gŭ ndơ, lĕ ngơi jêh phung chroh, lĕ ngơi mông cam, jêh ri lĕ ngơi oh nô nơh, nô păng sĭt lah ueh, jêh ri păng tăng, kơ sĭt lah ueh, lĕ ngơi oh nô he, jêh ri păng kơl tâm lăp năk sang, hên tâm lăp Việt Nam, jêh ri lah ueh. Lah ueh ma Brah Ndu, lŏ ma ueh ma Păng, lah ueh ma phung chroh. Gâp ngơi săm tăng ăn ma bơ̆ Sơm Nhô, jêh ri nau khân ay geh nuih n'hâm, jêh ri kơl tâm păng pakơi nơh, tâm ua ngui, tâm kĭn gŭ păng nơh, tâm păng nơh, nau chu chi tâm geh, jêh ri hŏ bĭt nhêt tơ̆ si đŏng. Jêh ri lah ueh ma khân ay, dăn Kôranh Brah kơl khân ay. Mâu geh lĕ, tâm khân ay mâu geh, mâu tŏng, bơ tơ khân ay geh nau n'hâm, jêh ri kơl tâm ua ngui nơh, jêng nau khlay lơn, jêng nau mbơh sơm. Jêh ri sĭt lah ueh ma nar ngơi, jêh ri dăn Kôranh Brah gŭ ndrel ma khân ay. Jêh ri dăn khân ay kơl đŏng tâm mbơh sơm, tâm păng nơh, jêng nau bĭt tơ̆ nhêt tơ̆ si, mâu tơ̆ sĭt đŏng, tâm Kôranh Brah ăn program nau rêh păng. Jêh ri kơl sĭt lah ueh. Lah ueh ma Brah Ndu, lah ueh ma Brah, geh nau măt prăng tâm păng. Jêh ri păng năp đah gâp mâu geh đah, jêh ri gâp kơt mbơh sơm tâm păng. អរគុណ, nô geh tâm păng. Tadi gâp bao, tay mâu săk gâp, mâu jay gâp. Ta lăng gâp sĭt lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri lah, Rama nar aơ, oh nô gĭt đŏng. Nar aơ Kôranh Brah Yêsu hŏ dâk rêh sĭt nar aơ đŏng. Ok. Dui he, păng ndrel, gâp dăn mbơh sơm. Păng tăng. Ơ Bơ̆ Brah Ndu, kon sĭt lah ueh ma May Kôranh Brah. Nar aơ Kôranh Brah hên ma kon hên, Kôranh Brah ơi, May rŏng hên, May yô̆ hên. Trôh May khĭt ta si tâm rkăng ơ Kôranh Brah. Ƀiălah nar aơ, May hŏ dâk rêh sĭt. May hŏ dâk rêh sĭt đah neh ntu ơ Kôranh Brah, yor ri hên ma, ơ Kôranh Brah. Hên khư, hên geh May ơ Bơ̆ Brah Ndu. Jêh nâng, pơkă nâng, hên geh nâng nau, tâm kơl mbơh sơm ơ Kôranh Brah, lah lơn May ăn ma têh kon Brah Ndu. Kon mâu khư sŏng nâng mbơh sơm ma oh nô kon wa yorlah kon jêng Brah Ndu, Brah Nau sôt jŭm ti ko păng, ơ Kôranh Brah, ma ăn păng soi săk lăng jăn đăp mpăn, mât chiă uănh păng, kơl păng nau ta si dâk lĕ răk men, ơ Kôranh Brah. May gŭ ndrel đŏng Kôranh Brah ơi, tâm ntŭk hên gŭ, nau tô hên gŭ jêh ơ Kôranh Brah. Ăt nau rŭng răng, ƀă tâm lơh tâm sreh, ơ Bơ̆ Brah Ndu, May ngih yang, May mât ueh hên, lĕ geh du ntil suak, lĕ geh ntil du ntil nau geh, tâm rnăk so oh nô Kôranh Brah hên. May gŭ ndrel ăp nau phung hên, ơ Kôranh Brah. May mât rŏng chuănh ăp mông rmar Kôranh Brah ơi. Nau ueh May Bơ̆ Brah Ndu. Kon jao nau kon dăn, kon mbơh sơm, tâm nây lĕ năm, tâm amoh săk May Brah Yêsu Krist. Amen. Because he lives, he can face tomorrow. Yôk ta Yêsu Krist. Mun, ơ, chắc chắn là tâm hên, tâm hên, Ƀiălah tông păr ueh lah ma phung bu ur ta nây, lơi klach ôh, yorlah gâp gĭt khân ay joi Brah Yêsu, nơm bu pâng ta si tâm rkăng. Păng mâu hôm gŭ tâm aơ ôh, yorlah Păng hŏ dâk rêh sĭt. Nơm bu. Kăn hên mprơ ndrel tâm mrô 28. Vì Giê-su sống là quà tặng của Ngài ban cho nhân loại. Đó là việc nhận sự sống đời đời. Hãy tin nhận Chúa Giê-su làm Cứu Chúa của mình để tội được tha. Điều kiện duy nhất để chúng ta nhận được sự cứu rỗi là mở lòng tiếp nhận Chúa Giê-su là Đấng đã chịu chết và đã sống lại để chúng ta nhận được sự sống vĩnh cửu. Lời Chúa hứa trong Rô-ma đoạn 10 câu 9. Vậy, nếu miệng ngươi xưng Đức Chúa Giê-su ra và lòng ngươi tin rằng Đức Chúa Trời đã khiến Ngài từ kẻ chết sống lại, thì ngươi sẽ được cứu. Danh Hebrai đoạn 10 câu, vì Giê-su sống. Tâm ƀă uănh, i gĭt ma rơh trong mâu tah, i kơt nây ma rơh trong tah.